Walot! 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 Yhumsîng Garai Abram lé taî é gi, náng é yhum mau, náng é byu pé eq náng wâ é yhumbyù wuì mai htoq luî, ngò tûn shit râ nghut é mau shut ê aq. Ngò gi nàng lé byù myû mó dut nhâng râ. Nàng lé shimân byi râ. Náng é myìng lé hu nhâng râ nghut lhê. Hau htoq agó, myidàm htoq mâ é byu pé gi náng é yanmai shimân jeju wó kó râ nghut lhê, gâ ri. Haû mù, Abram gi yhangmâng yhangzo Lot lé le shuî chûng mù, Yhumsîng Garai taî é eq rajung za, Hkanan mau shut htoq e ló bê nghut ri. Walot! Walot! Oi, Lot. Nàng haî râ ri ta? No myang lé, no yù nhâng mù wuìhuq râ bê. Nghut tô ri mai. Hkyô wuî ga wa shi. Nghut lhê, nàng taî é jô ri. Nàng taî é hkyô wuî gi Garaî hkunmó mai nghut lhê ga. Râm taî lé nàng na bê gâ ri. Nàng hkâsu nghû wó myit ri, Lot? Nàng haî mù ngo lé shuî chûng râ myit lhê? Nàng haî mù cháng râ myit hpyit é lhú? Ngá wa shi byuq é htâng má, ngo lé nung zo dông kut yû mù, náng sutzè ngo lé gàm byî ri. Ngò náng jeju ung tau râ nghut. Nàng hkâ-nhám má tau nó a râ. Tau nó a râ lo. Garai gi Abram eq rahá nghut luî, Lot eq yhanghpe gi gyai wó byuq bekô. Haû mù yhanghpe í hpê é matú maumyî chyap byuq bê nghut ri. Hau é yanmai Abram é no myang zúng bang eq Lot é no myang zúng bang byoq lhûm akô. Lot ê, Yhumsîng Garai gi ngá hpe lé gyai wó nhâng bê nghut ri. Ngá hpê é matú maumyî ralhum má za a ngo lo nghut ri. Hau htoq agó no myang zúng bang byoq lhûm akô gâ é lé. Wó gyo ri. Ngá byu pé hí nghut ri. Lot ê, maumyî gi náng hí má nghut lhê a nghut lhú? Nàng loqbai shut ê jáng, ngò loqyò shut ê râ. Nàng loqyò shut ê jáng, ngò loqbai shut ê râ. Yodan pá gi yúng dik ri. Wuìhpyûn yúng tô, Garaî hkyâm su yhang dut ri. Ngò buì htoq hkyam shut hkyin yû lé. Nghut bê, haû jáng. Lot, Garai nàng eq rahá nghut sháng gaq. Haû mù Lot gi Yodan pá banshoq hkyin yù mù, buì htoq hkyam shut htoq e ló bê. Í hpê gang bê nghut ri. Abram gi Hkanan mau má nyi tô é hkûn, Lot gi pá mâ é myuq pé má nyì luî, Sodom myuq nàm má zúm saí mû nyi tô ri. Sodom byu pé gi ashop dik bang nghut mù, Yhumsîng Garaî hí má mara mó shut nyi akô. Haû mù Abram gi Hebrun nàm mâ é Mamre sik zán yô nàm má zúm saí mû ló htot nyi tô ri. Haú má Garai lé noqkuq râ kaú gyap saî ri. Yhumsîng ê! Yhumsîng! Haî dut bê ta? Yodan pá má majan htoq luî, hkohkâm Kedolaume gi Sodom eq Gomoraq mâ é sutzè banshoq yu ló byuq bê. Dum mù, Lot le bo ri. Lot lo? Lot eq yhâng é sutzè banshoq yu chûng bekô. Gyezo pé zìng keq. Yhumsîng, gyezo pé ban zìng bê. Share pé 300 bo ri. Garai nga-nhúng eq rahá nghut sháng gaq. Hân keq. Gyezo pé, keq, hân keq. Sodom hkohkâm nga-nhúng lé téng za lé hkî râ nghut lhê. Yhangmoq lé myang bê. Lot! Wa la lé. Lot! Ngamoq gi shî pyiq upra myit pyan má. Nungmoq haya lhú, Lot? Yhumsîng ê, gyejùm banshoq lé wó ûng bê. Mingbyû banshoq eq sutzè banshoq lé wó dum taû yù bê. Garai nga-nhúng lé ûm udang byi bê nghut ri. Mingbyû wuì lé tsing keq. Yhumsîng ê, Sodom hkohkâm gi náng hkyô myî ri. Hkohkâm pé nyi é jang má zup zîng bùm akô. Lot! Ô, ahtang nha aq. Hkohkâm Kedolome yù ló byuq é sutzè lé saré mó Abraham dum taû yù lò byi bê. Ngò gi Sodom hkohkâm nghut lhê. Náng úng putang kut râ matú ngamoq shî má nyi bum lhê. Ngò gi mingbyû wuì eq ngá zo Lot lé wó hkyi yu é yanmai ngá myit má gabú dik ri. Yhang gi ngò chyit dik é sû nghut lhê. Zangbó má lo zùng keq. Hé gi ó yuq nghut lhê? Salem hkohkâm Melahkizedek nghut ri. Ra-am gi hkohkâm ga, góbang gi hkyangjong gâ akô. Hká le a nghut nghû ngò taî lhê. Ngò gi myhang htáng Garaî é hkyangjong Melahkizedek nghut lhê. Nàng lé muk eq tsibyiq wing yu lé byi lhê. Lé zo lé shuq aq. Mauhkûng eq myigùng lé sîng sû myhang htáng Garaî é Abraham gi hkungsô wó nyi ri. Náng é gye pé lé náng é loq má ap byî é Garai gi hkungsô wó nyî sháng gaq. Majan mâ é zè pé lé ngò yu lo é nghut lhê. Haú pé gi ngá é chyat. Salem hkohkâm, myhang htáng Garaî é hkyangjong Melahkizedek, náng é matú gi xê gambùm ragambùm banshoq nghut lhê ô. Abraham, nàng gi myit mó bo sû nghut mù ngá chyáng mai yu ló byuq é zè banshoq yu lò byî ri. Mingbyû wuì lé ngo lé byi aq. Sutzè banshoq náng é bê, banshoq náng é bê. Mauhkûng eq myigùng lé sîng sû nghut é myhang htáng Garaî hí má ngò haî le a yù nghû dagám é nghut lhê. Hkyíng pé le, hkyî-tsung le ngò yù râ a nghut. Ngò Abraham lé sutzè wó nhâng bê ga nàng taí râ lé ngò gyuq ri. Haû mù haî le ngò yù râ a nghut. Ngá htâ chyáng é zorâm wuì zò mut luî zô pyâm é eq yhangmoq lé gàm byî é mai lai luî ngò haî le yù râ a nghut. Nghut le xê gambùm ragambùm gi Melahkizedek é nghut lhê. Ge dik bê. Kahan shi. Abraham! Abraham! Nàng haî le hkâgyuq. Ngò gi náng é golong eq nàng lé chyunghuq mó byi sû nghut lhê. Yhumsîng Garai ê! Garai ê, nàng ngo lé haî jung byi râ? Zoshâng le a wó sû lé nhing. Ngá yhûm mâ é langchyáng myhí hku tô é sû gi ngá é hkûng xoq yhang nghut bê. Shí yuq gi náng é hkûng xoq a nghut. Náng é gûng mai yhang hku lé sû sheq náng é hkûng xoq nghut lhê. Shinggan shut htoq ê aq. Mauhkûng shut tu wú luî kyî pé lé nghap wú aq. Nàng wó nghap é nghut jáng, náng é awut ashîn pé le haû su yhang myo râ nghut lhê. Náng é awut ashîn pé le haû su yhang myo râ nghut lhê. Yhumsîng Garai ê, jeju ko bê. Ngá Garai nghut nyi é yanmai jeju ko bê ô. Chyoiyúng, chyoiyúng Garai. Hpúng shingkang, hpúng shingkang, hpúng shingkang. Nàng gi chyoiyúng sû, náng chyáng hpúng shingkang bo nyì sháng gaq. Ngò gi Abraham nghut lhê. Ngò eq séng luî Chyúm Laiká má kâ tô lhê. Nàng gi ngá é mhoqmyi shî lé Apûn Awang Laiká bun mó 13 eq 15 má wó nghap sê yu lhê. Mhoqmyi shî mai nàng haî wó mhoq yu râ lhú? Mhoqmyi shî lé náng asak duì hkyô má hkâsu chung jaì râ lhú? Ngò htûng hui zô é hkyô shî pé mai Garai ngo lé mhoq byî é hkyô shî pé lé ngò nàng lé taî kyo ba. Garai ngo lé náng yhummau mai htoq mù Hkanan mau shut ê aq gâ é hkûn, ngò gi lumjíng myit mai htoq e é nghut lhê. Ngamoq lé byù myû mó dut nhâng râ, ngò dông mai myidàm htoq mâ é byu pé shimân jeju wó râ gâ é danggidiq lé yhang mai hkâsu kut byi râ eq hká shut ló râ lé a sé kôlhang, Garai gi lhoq dik byi râ nghut lhê nghû yhang lé ngò gè gè lumjíng é nghut lhê. Garai gi Lot eq ngá hpe lé shimân byî ri. Ngá hpe sutzè gyai wó é, ngá hpe wó dik é nghut lhê. Ngá hpe é no myang gi lûm myo luî jowò rawò má za a wó dut byuq é. Ngò gi kâm é maumyî lé wó sîng kôlhang Lot lé hí hkyîn nhang é nghut lhê. Yhang gi wuì rago wó é maumyî lé hkyin yu ri. Ngò gi ngo lé lum tô é jum hkangmó Garaî chyáng mai lo é nghut é lé sé luî haî lhoq hpyuq râ lé le chiq a râ é yanmai, Lot eq maumyî gam lhûm é htâng má Garai gi yhang ngo lé byi râ hen tô é maumyî hká le byuq râ a nghut ga danggidiq byî ri. Garai gi nàng lé nàng myoqnoq tô é rajung jung lé tô pyám mù nàng râ é hkyô yhang lajang byi râ gâ é lé lumhkaû aq gâ wú é a nghut lhú? Lot gi Yhumsîng Garaî hí má ashop é eq yubak mara mó baú baú kut é Sodom wà nà má zum kut ri. Haû mù yhang le sum zûm hui, yhâng é sutzè pé banshoq le lhoq hpyuq bê nghut ri. Ngò gi Lot lé chyitdap luî ngá é asak lé lhâng a hâ é za yhang lé ê hkyi é nghut lhê. Garai lé lumhkaû é hkyô gi gyai yhang ahkyak é hkyô nghut é lé nàng myàng bê lhú? Nàng lé shut é bang lé chyitdap myit, jeju eq shogyo nhikmyin hkyô shit nyî bê nghut lhê lhú? Ngò gi Lot lé hkyi yu é su, nàng le a gingdán é bang lé nghut kôlhang shogyo nhikmyin hkyô shit nyî bê lhú? Ngò gi majan mai wó ló é sutzè banshoq lé yù râ matú Sodom hkohkâm mai ngo lé taî é hkûn he pyâm é nghut lhê. Haî mù gâ le Sodom hkohkâm mai ngo lé wó nhang ri gâ é lé a ô naù. Garai gi ngò râ é lé lajang byi sû nghut é lé sê é yanmai ngá akyû matú a kâm to dan ru nghut lhê. Ngunzè wó hkyô é yanmai Garai lé shut é hkyô lé sê to kôlhang, nàng gi ngunzè eq sutzè má a-nyhó achi kut nyi lhê lhú? Chyúm Laiká dông ga jáng Salem hkohkâm Melahkizedek é hkyô gi maú bo nghut ri. Yhang gi hkyangjong eq hkohkâm nghut ri. Náng é gye pé lé náng loq má ap byî é myhang htáng Garai gi hkungsô wó nyi ri ga yhang taî é hkûn, Lot eq yhâng é sutzè lé hkyi yu é sû gi Garai sheq ru nghut é hkyô lé lhoq pûn ri. Haû mù ngò gi haî tarâ haî hkunmó mai le a nghut é za yhang lé xê gambùm ragambùm byî é nghut lhê. Haú htoq agó ngò kâm byî é gi Garai lé gyuq hkungga luî ru nghut lhê. Nàng le Garai lé byî é zè lé byí nau é myit mai byî é nghut lhê lhú? Yhang nàng lé byî tô é lé yhâng é muzó má chung jaì râ matú nàng lé ji nyi é a nghut lhú? Agúng alaû jé lô kôlhang nàng gi Garaî muzó má ju júm nyi lhê lhú? Sodom hkohkâm lé he pyâm é htâng má ngò gi ngo lé lé htim kó râ laq nghû le, ngo lé lé lhoq hten râ laq nghû le myit gyuq pyâm é nghut lhê. Ngò nyi é mau lhîng hkyuq gi gyuq chiq râ dut é chyat nghut ri. Ngò gi Garai lé za gyuq hkunggâ é nghut lhê. Yhang gi ngá é golong eq ngo lé wú zúng sû kut luî agùn agó é chyunghuq byi mù ngá é gungsho mai amyû hkûng xoq byi râ ga danggidiq haû lé yhang byî to bê nghut ri. Haú yuq gi Isak gâ é sû nghut lhê. Náng é wuîhke hkyô eq myit chiq hkyô lé Garaî chyáng taî kyo bê lhú? Nàng râ é hkyô yhang lé taî kyo bê lhú? Garai byî é sutzè ngunzè shau kôlhang haû lé rago dat chung jaì sû eq Garai gi chyâng nyi ri. Nga-nhúng lé Garai mhoq byî nau é hkyô gyai joq lhê. Ahkuî dum mhoq yû râ mhoqmyi pé má nàng myàng râ nghut lhê. Abraham é shimân chyunghuq. Ô myi shî gi ngá é yhûm má gyai záng ri. Myoqnoq hkyô gi akôm nghut é eq Garaî hpaqchyî dông asak dui é gi wó é sut é hkyô nghut é lé tûn shit nyi ri. Ngò le Lot su ngá é asak duì hkyô má myoqnoq myit bo é yanmai adàm dàm a jo a âng é dông myit hpyit yù bê nghut lhê. Haû su myit hpyit yu é hkyô pé gi hkâ-nhám le ge é hkyô a htoq. Abraham é hkyô pé má yhang ge é dông hkâ-myhó dâm myit hpyit yu é lé wó nghap wú ri lhú? Yhangmâng yhangzo Lot lé shuî chung é mai hî luî hkâ-myhó dâm myit mó bo é hkyô pé lé nghap wú aq. Yhumsing gùng lé htoq góbang lé chyitdap é gi ayang ge é hkyô nghut ri. Abraham gi Lot lé je ge é maumyî hkyîn nhang ri. Abraham gi yhâng é no myâng é matú ga mù gyuq chiq hkyô a htûng hui zo râ dông le ge myit hpyit yu lhê. Nghut kôlhang yhang gi Lot lé hí wú tô ri. Abraham gi Lot lé rago wú gôn é dông yhang lé maumyî hkyin yù nhang ri. Yhang shúm zûm huî é mai le hkyi yu ri. Lot a ge é dông myit hpyit yû kôle Abraham gi yhang lé chyitdap ri. Abraham gi Garai eq chyâng dik shoq zùm yap é hkyô nghut é asak duì hkyô é chyunghuq mó myang yù bê nghut ri. Garai gi nga-nhûng é chyunghuq gê mó nghut luî nga-nhûng é ipyat má a ge é dông myit hpyit yû kôle yhang gi yhâng é saksê matú nga-nhúng râ é hkyô lajang byi râ nghut lhê. Mingkân é sutzè wum-o lé koi pyám mù byu myoqdong lé a nghut é za Garaî é myoqdong lé ho nyì keq. Abraham su mingkan eq nyhó râ lé he pyám mù byù èq wó lajang byî é sutzè wó hkyô lé he pyâm le ge lhê. Hkohkâm hká yuq lé dojaú râ gi yhumsîng hkyin yu é má châng lhê. Nàng wó é banshoq gi Garaî chyáng mai lo é nghut lhê nghû Abraham su ahkyíng hkangmó sê nyì râ dut lhê. Ô myi shî gi Abraham lháng xê gàmbùm ragàmbùm lé Melhkizedek lé byî é su nang lé le Garaî é mingdán é matú myo myo wám byî é myit bò nhâng râ nghut lhê. Shí bat má yhang rajung jung kut hî râ lé hkâtô myhí râ. Tô é buinùm wuì lé garúm nau é nghut nghut, náng é wangngun lé sôn wú é nghut nghut, nang lé ge é hkyô shuî hkyin yu é byù ho yu é nghut nghut, kut hî aq. Garaî é mingdán matú asak duì râ myit hpyit yù mù yhumsing é matú za myit é hkyô eq myoqnoq é hkyô pé lé tô pyám aq. Haú hkûn Garai gi hkya-ôn é hui mù nàng gi tengmán é shimân jeju mó wó yû râ nghut lhê. Isak, zang lo zo aq. Tiq hkûn ngò le nàng su wó din din é nghut lhê. Âwa, ngò bau wa ba. Âwa gi mang luî a wó waq lo nhô ngam ri lhú? Náng nu chyáng waq lo byi aq. Abraham! Ngò shî má nyi lhê. Nàng chyitdap é náng zote Isak lé shuî chûng mù, ngò tûn shit râ nghut é Moria mau mâ é bùm shut ê aq. Haû má yhang lé myi nyhé hkungga dông ê nhông byi aq. Myi nyhé hkungga nhông. Isak. Isak ô! Isak! Ngò aman a wó yup. Haî myit shuk râ lhú? Ngò a sê gyô é hkyô lé Garai ngo lé kut nhang é nghut le, nàng hkâsu nghû râ lhú? Náng wâ pê é mau má yhang nàng lé sâng-hi nyo é hkûn, nàng sê gyô é nghut lhê lhú? A sê gyô. A sé kôlhang nàng cháng bê mai. Moria mau gi hkâ-hê wê lhê? Sum nyí hkyô wê. Nga-nhûng é Yhumsîng haú má jé nau é nghut lhê. Yhumsîng ê, ngò garúm ba. Ara, ngò yhang kut râ. Náng nu, Garai nang eq rahá nghut sháng gaq. Náng wa, Garai nang eq rahá nghut sháng gaq. Âwa, haî mù hkungga ê nhông râ lhú? Ji no hkyô luî hkungga nhong é nghut lhê. Haú dông Garai lé noqkuq lhê. Nàng hku é buinyì lé ngò hkâ-nhám le a tô myhí, gyai é lumjíng é èq noqkuq é nghut lhê. Nàng hku é gu mauhpo nghut lhê. Âwa nàng lé a taî kyô wú shi lhú? Mamre é mau shîhke yò mai laî byit ló é yoq má, buì htan dik é ra-nyí lé ngò gi ngá é zúm hkum hí má zùng mù hí shut tu wú kat le buhpyû wun é byù sum yuq lé myang kat ri. Haû mù din ê luî yhangmoq lé ê huî le, yhangmoq gi yú yû byù a nghut é lé wó sê ri. Ó pé nghut akô? Maumang pé nghut akô. Yhangmoq lé yhum hkaû shut ji hâng yu luî zo shuq é hka lo myo é. Maumang pé sang shau ri lhê. Nghut ri, zô akô. Haú bang mâ é rayuq náng nu hkyô lé myî ri. Yhang gi náng nu yuqzo rayuq hkû râ ga taî ri. Nghut kôlhang nga-nhik gi lûm mâng byuq bê mù wó dut nhô a ngàm, náng nu kôlháng haq wui pyâm ri. Haû mù maumang gi, yhang haî mù wui ri lhú gâ ri. Garai a wó dut é hkyô joq ri lhú? Htangzàn gi nang lé bau bê. Haî mù gâ le Garai a wó dut é haî lháng a joq nghut ri. Garai ê! Ngá Garai ê! Ngá Garai ê! Shî gyo yu lo. Shî gyo yu lo. Logung lé mù shî má nyi tô keq. Ngá zo eq ngò hê má ê luî Garai lé ê noqkuq mù shî má